Fayitnakis qoyash akuris Nayi edu programana ayidutki akmbayabe. Haka tamka xa saataka gapun pota saata manguskisa itkish potsambanakisteno. Saata manguska dante Na'o Belaj Zelleq akurabaka niskuqa nakiska dante itkis aknambesh woguska atolsumbanakisteno. Ato xaba garu koshuka sag huma hektara turusta badda badda um yaras kisi koshtu kiza bana ginsu ato xabana Gobi maxal dansu koshuka idna kukotui xusus mbateno. Um bu shara xustan beshi harqu ya buskisi sho tasu dansu astin xuso asta bateno. Pitu mangu kiza tajet ke bed potsambateno. Koshu diyanskis ka shishka afna titnish am xukba irkinskis ta qayite issin. Shishta sanaba koshu qayite santa satnish am xukba irkinskisa kalbustenom. Yesko gansa koshu shifuka aqaba ikinqa yegaba teknolojina markinka diyambata peshus bato isa kurqat. Yatu diyanskis diyatuteno ishkishkiba. Yes diyatu kuba diyanskis kimbaz qayite issin ke irbe ngemqat. Traktera ka koshtukba koshu issis akuraba kam. Diyahin seso aqaba ikinqa kosh ayikbakis ngesin qa matta akurabana kosh ayikbakis xusus goliskis to akurish. Xusu iskissa shipinde kiyas hayisuskista harquka diyambatteno irkin amxukuba. Kafi gardi dansu Gobi maxal dansu qante gaba kam akna namba oggei kosh ayikboskis xusus goliqa akuris meni kayisina kaju xusu iskista titnish nakuxas micambana kosh ayikbakis. Shishta sanaba koshu qayite santa satkin kashishkin defunashkish komegambesh amxukuba irkin kalbusmba sakurabana titabana kistenom. Yesko kosh ayikbakis xusus goliqa nogusaba tatu atsubakiso iyagembakistenom. Gattoone echiye shooche. Ela tereena goche ta gaachi bo tiimmona damboona noon emirikkimmi shuunoone shuunee beeto yi beeto. Yes santa ganska koshinki akkaba ekisteno. Akursani haqaba ekinka traktera ka koshite gaxaba kam shishkin defu yegambateno gemteteno. Ekisi tatsikuba. Yes sho yegaba teknolojina markinka diyambata peshus bato. Ekis diyan kacuna kesamba ekisteno. Teno gemba. Aqoshi fuka nogusaba meni kayisina kacu xusu iqa, xusu babkiska, xusu borda dansuba akurabakis. Ishkish tatusaba tatusesas micambana. Yes, kosh ayikbakis, xusus goliqa sexukuba shishk noguskisa, xusu iskista komtex, inka shishkin defuna komexnish am xukuba irkinkiba akurabana, kozaba kisteno. Gaawi diccoon nooch, woyim miimi shalqoo gedda'an nooche, tasfoo gedda'an nooche. Anta qaxaayooch kuphiitan, Gobi dubbeyoon wa'i nooche gaawichi mirki ib nooch, bi ciinan booto wacciini noon kuphi qibbi ham. Xusu is, eyapkin kuba dansuka santa sakambesh harqu diyanskisa diyanteteno, ekiskiba. Yes diyatu kuba diyanskista qayite isinke, kosh ayikbakis, xusus goliqa kis titabana komete, xusu iskista. Ekis diyan kiteno, ishgemba. Hini guudooch wodde gijjoo daani beeti ikkoo ofiyoonaa bunoonaane. Bunoonaa ofiyoonooch, beechooch, bunee, ofiyee aafoon de no qannabe. Orshu, yes sakuto harqu, dada ashuskisa ashu sho. Aqaba ikinqa madabana keszeteno, ekiskiba. Yesko xus, kiyas diyafa qayiti am xukuba erkiskis kalbusmbash kisha kurabana. Tatusa sho, ewutin kiteno. Ishgemba xusuba. Maxal dansu ayidi hayisuba kiska, kosh weli kotu kayi sitina diya hayisuba kuraba kis bab Alemayo Ambi e kacuka, haqaba ikinqa diyatu kuba koshu diyas kiska santa satkish, yes santa diyatu kuba diyas kiska, yegaba defu esak defuna komexnish am xukuba erkinkiba kurabana, kozaba kisteno. Shuuno no qaabbitammone taatee gorooche. Shaahiyoochena FTC no beete, gochi qeechichi maaselxenye mayikelo. Doye kex no beete, shiichi ebich no shuune gaatena, ebich waa'i. Kosh ayikbakis shishkin defunashkish aman besh kiyas, hayisus kista akuris, kosh ayikbakis, xusus goliq arqo diyas kis diyatuteno, ishkish kiba. Niyapin bata tu sesas micambana, atu xaba garu yarmaka, sagmuma esak akuraba hektara turbata harqu muskis ginxan besh ginsu atu xaba akurabana, kozaba kisteno. Niskuqo maxal dansubayi hayisuba kuraba kis bab Tareqeny Taddes e kacukam, ma sharana kalbusash trakterana atsu matta akurabana harqu genchuskis am xukuba kurabana, kozaba kisteno. Goyooch wonta getteetoommon qaawo baach tuniyaanoon, shalligeetoommon shuuno baach tuniyaanoon, telaktere dege imo baach tuniyaanoon, maayi bushaarittinoon xiishiyooch tikikilenye uumiyoon woyee tatet uumiyoon, uumiyo qaawe ga daachecho tuno qaawe. Masharana markusash trakterana asu mata akurabana tsusuba kisa diyambata peshus mata akurabana harku diyans kis matsaldansu kachuka diyat kuba kisteno. Yes kor kiyasash kisa diyambata peshusash diyat kuba diyans kiska shishkin defu yaqateno. Ishgemba. Kafi gardu Gobi matsaldansu koshuka idnaku kotu i betin gabasta avocado no fotsin kibana tususa. Koshu boskiso kaku kapotaba avocado umskisa kesinte ushkushi puran besho tasusumba kisteno. Mangusa nkyamaba Gobi matsaldansu kyas kyamsu ika akurabaka tamirat bay pituna potsambateno. Yaabdodu quwaya shunuka iski zambeshi umu hashtukiyo. Umka yaga yabdodu shunuka kizakay. Do Kafi gardu Gom matsaldansuqa ntitabaka yismballa qaqayte tusntamka uchoe ziatsa akuraba yabskis koshuka ushkusa ushkus haysinkiba. Yes koshusa ntitabaka dada koshuso shifuka. Koshusa ntitabaka saknka ushkus genchukuba inakuskn betnka gansusa teno. Akurisani uin sakaba babuskiso yab gansusa tatsute ye gashtasa dalaqone ushkus mahamte. Sakaba mica haqasaku sakute gashtaka koshusa koshukuba kiso kayoa. Shifuka Gom matsaldansusa aysinkiba bab tareqen taddes mahaba mica haqakiba kakusta koshusa gansuka koshoe shishkindefu komtegish komkuka koshu hashtukiyo ushma. Ush mahaba mica Kafi gardusta kiba matsaladansukn betinqa Gom matsala umko akuris inakuska ganna kabey teno gema. Ke Gom matsaldansukn betinqa kiba matsala kis basqa kiba um potukuba turuskiso kibano bab alemay ambi maho. Gom matsalqa potukuba umuskiso gachu, orshu, qalu, muza, haytur, gobsu, abokada tiapha aydut. Iyeskis muatta kay nakiso nakis goy cadusa attinte goy gaqqaso attinte Gom matsaldansuqa teytuka Gom matsalqa potukuba umusa goy gisn nikua yesawo dalaqonit. Shifuka inakuskis dafa kiamkuba nay uqu neri ashku aydut teno. Gom matsaldansuso koshuko ganna kaba is akurabano mahante. Ista kiba umsa mahante niskaba nakus akurabano maha. Yes muatta kay matsaladansusa Wogushi katamasta i kapmish akuris koshusa haqakiba kakusta balagarasta tete koshusa hashinkiba gannas kabaskiso yete titute ushkus koshambeso bab tareqen taddes maho. Umbu sharatustan beshi garu katepha um koshtu kibana Kafi gardu Shisho Inde matsaldansu Kafi gardu Biltsigina parti dianka cubey Keysin Tsiyon Taye maha. Um sheso koshtu kiba goliso wana bolla matsaldansu teno gexa. Mangusa inkemaba Shisho Inde kiyaskamsu iqa akurabaka pitu mangu kiza shifuko Tajet Keber fotsambateno. Amtaba programana noguka bihaba Shisho Inde matsaldansu bayi hay suba akuraba kis babde Mise Gebre Mariam ishtatusas micambana garu tiapha initiative dianskis diambata ishkish ashaba tama katamka kubberge woma tiapha diambata yatsu wogu setaba akurabana kozaba kisteno. Mka ekka hakutte bara turusho potush amtukuba irkmbata bergiqa kadduka la sakin koshush amtukuba irkmbato garu tiapha mata akurabana bara dianskis ko santa satkish yatsu irkam tambesho wacaba kisteno. Yes amtaba programa bata kiamba Kafi gardiransu Biltsigina parti genchu kiyas esh kubey kiska adarajajeta diya hay suba akuraba kis Kesin Tsiyon Taye kacuka Biltsigina parti masharana kalbusash is amkuba erkiskis taqayte is tiapha dihan is akurabana kozaba kisteno. Yesko tur kacuka kuris gardiransu kacuka setaba shishkno guskis kalbus bashkish akurabana kozaba Keshin Tsiyon tur kacu hashuna tsotsu mata akurabana ipn baga bashu agaba ikinqa eksporta akurkuba tiapha muskis kiba akurabana kozaba kisteno. Tiapha dihanka setaba shishkno guskisa aydus bato amtukuba irkin kiba akurabana kozabe kis Keshin Tsiyon gardidansuqa yese santa is hektara qayte kattamka tatuan samuatta kiam kuba akurabana kozinte. Yesno bergisaska 40 tuansaqa wogusasho amxukuba irkin kiba akurabana kozaba kisteno. Gardi dansu koshu idwaku kaisittina diyan haysuba akuraba kis bab Gawo Abba Meca kacuka tiyapha diyanskis politika ekonomi tatuskisa shishkusn bashkish akurabana kozinte turtuka motta akurabana garuko yes tiyapha diyanskis sesnkuba shishknoguskis kalbusn bashkish akurabana kozaba kisteno. Atuxaba 2017 bergiqa Kafi gardi dansuka matta 3000 yessaka akuraba hektara turbat garu tiyaphana koshush ginsu atuxaba akurabana kozinte yes koshtanba koshuskis taqayto 120000 yessaka akuraba tuansa mna yafusho ginsu atuxaba akurabana kozaba kisteno. Masharana kalbusash yes santa hektara qayte 32 tuansa kiyam kubana 40qa wogusasho amxaba irkiskisa kalbusash asidaka shenaba turuskisa sansinte. Diyambata peshus bato amxukuba irkin kalban besho ocaba kisteno. Gardi dansu atnaba ginsu niskubata peshte shishkin kacubata is potstan besh Shisho Inde maxal dansu yatsu kudu kabasa kurabana tatsaba bab Gawu. Yesko maxal dansu Wana Bolla maxalaqa diya tukuba tiyapha koshu diyanskis yis shishkish akurabana tatsusinte. Yes diya tukuba diyanskiso niyakuskisa akuris harqu yabuskisa genchu sabasa kurabano kozaba kisteno. Shisho Inde maxal dansu koshu idwaku kaisittina diyan haysuba akuraba kis bab Adunya Alem kacukam maxal dansusta bergisaska muatta 361 hektara yessaka akuraba utbat tiyaphana koshush ginsu asdaba akurabana kozinte. Yeskis taqayto 45 hektaraskis Wana Bolla maxalaqa yis sittina ka atutte diyanqa uqaba niyakuskiska koshtanba tiyaphasa kurabano kozaba kisteno. Tiyapha muskiska masharana kalbusash amxukuba irkin bato irkin kalban besh ocaba bab Aduny Wana Bolla maxalaqa matta 38 hektara issaka akuraba utuskis tirakteraka koshtuti haqaba ikin qazgin xaba akuraba nateno ish kozaba. Yesko bursansu diyanskisa ashuska ashtukuba genchuskisa amxush FSRP gexukuba kyaskinba akuraba yis sittina kadante harqu irkiskis amxukuba kurabano kozaba kisteno. Garu tiyapha diyanskiska atuxaba irkiskis niskubata peshute tur ikonomina is wogusan besh amxukuba irkin kalban besh wosab haysuboskis wosaba kisteno. Yes amxaba programa bato Kafi gardi dansu yatyasu diyan haysuboskis Shisho Inde maxal dansu diyan niskuboskiska koshu diyan tusuboskis yes sakuto Wana Bolla maxala haysuboskis kiyamba kisteno gexn kanch fota batatsuteno sesaba. 2017 mara bergista 350 hektara turusta garu teepha koshtukubana Kafi gardu Deecha maxal dansu kooshuka iidnaku kootu ii xususn bateno. Mangusan kiyamaba Deecha maxal dansu kyaskyamsu iqa akurabaka Piitu Manguna shiifuka Tamrat Bayi potsn bateno. Kooshu diyahansa haqaba kaakusta potsushi watsa diyahan ashtukubaso shiifuka gaaru burusansu 350 hektara sakn kooshu golisa tasutte dankiyo gemaba goygis i haysinkiba baab Wondimmo Wolditeno. Yes 12500 hektara tansaye sakn dansuishi tasu datukiyo gemaba baab Wondim aatusa potsuishi uchu ballaka sagn tammu huma naaku sakn dansuxin purxuxaba 20 tuansa tiyapha koshtikiyo gema haysinkibaka kacutkubaskiso kooshu diyahinsa wogushi genchuxise gemaba baab kooshu kaakusta gaaru burusansu tiyapha shifuko dadda kooshuka ashta koshtukuba kooshu tiyafuka diyatukiyo gema badda badda qaqayte haysa genchutte gaaru burusansu koshtukubaso tatsutabaka uyan bergishi koshtaba shishkindefu tituxabaso kozzo. Koshn haayinkiboskiso gaaru burusansu kooshu umsa artuqaysinte kooshu golisa yegamba kaakusta koshtamba koosu tuurusa ushkus genchutte gemte kozzaba baab Wondim. Umbu sharana xususishi ushakaba ootus kisa abzin kiza boskisishi LLRP gexaba projekta potsin kibana Ooma gardu Menit Goldi maxal dansu xususun bateno. Mangusan kiyamaba kayuxin garduxi kiyaskiyamsu iqa akurabaka Piitu Mangu kiza Aydotte Insana. Ushakaba oot yarana nasuska umbu sharana xusushishi idin hakusta uqu harqu golista isse xambeshi tasosamte atoxaba kutu programasi ni kabateno gema. Uquka uqu micamba nooguskis ushkush wogan beshi worafa idin hakusta kizaba ushakaba ootona abzin kiza boskishishi LLRP gexaba projekta qoya uqushishi hashto kizaba. Ushakaba ootus kisa maxal dansusta kizaba yabuskis projektas atsumba belusa ushkush gaatsu xambeshi bab Tamiru Boni tasosa. Ushakaba ootona abzin kiza boskisi nakoka ekonomika ushkush wogan beshi sakute ushakaba ootona ushkush nasusan beshi mahamba kisteno. Kayuxin Ooma garduxi kooshuka goygis i haysu babi babi Biranu Dooma ush mahmbosta ushakaba ootu yarana abzin kiza boskisishi posuska turu wogan beshi kalbute diyahamba nakisteno. Gema ushakaba ootu yarana atsumba LLRP gexaba projektashi Menit Goldi maxaldansu haysu babi babi Gonxiyo Faji yasu woguna atsn bakisteno. Dansu sesta gardux diyakin kacu boskiso kyama. Gardux koshoka idna kukotu i haysu babi bab Tamiru Boni ushakaba otuna abzuska hay kizaba goygis i aydu haysu babi bab Taxeq Biranu Kayuxin Ooma garduxi koshoka idna kukotu i haysu babi babi Biranu Dooma Menit Goldi maxaldansu haysu babi babi Gonxiyo Pajin shipnte esh kuxaba yabuskis kyama bosta dansu seso wuqute ni kabateno. 19a bergina padusumba Ethiopia harqu yabi bara Arba Minci katamas taqe tsukutuka barutte. Bara siyeso yabarqu isittinana kalbusumbateno gexa. Shifu mangu kiza aydutte insana. 19a bergina padusumba Ethiopia harqu yabu bara Debuba Ethiopia garduxqa Arba Minci katamas taqe tsukutuka woguste baruta. Ethiopia shunqi haysu babi ministera Doktor Abiy Ahmed mahmbosta bara seso yabarqu isittinana kalbusumbateno gema. Bara sesto Doktor Abiy Ahmed aydu haysu babi ministera akuraba Doktor Temesgen Xurune, Ethiopia Biltsigina Parti aydu prezidanta, Ethiopia yabi harqu tsitsa i haysu babi bab Taggese Cafoka, Ethiopia Federeshina haysu babi bab Agenyew Teshagre bara sesto kyama. Shifuko gardux haysu boskis qwaya katama kantibaskis esh kuxaba bozuskiso kyama. Doktor Abiy Ahmed ush mahmbosta bergi bergika yabarqu isittina bara is baru xambeshi yabe harquskis amkizaba genchu kalbusumbateno gema. Ethiopia turgixn yasu guygus is akurabaka harqu bahilaka isetaska xususkis kixinsa mahamte. Turubata tsetsita irta poteqiyan beshi yabe harquskis hisittinaka ushkush turuna kotnan beshi tasusumba kisteno. Ethiopia turgixn idutte ni kaba hay micamba is akurabaka nakis hisittina kalbute is tagan beshi xususumba kisteno. Kafi gardu Canna maxaldan susta Kero Addello gexabana wushumba 13 bergi iscastan beshi matsa saka. Canna maxaldan mangusan kyamaba Canna maxaldansu kyas kyamsu iqa akurabaka shifuko pitu manguna Tajede Kebbed fotsan bateno. Kafi gardidansu marknaysu barbara shengudi askisa akus aqaba kiyasn dihaysu bakurabakis bab Gebeyo Gebir killa polisa komishina kiyas kiyamsu yisitna shish potsaba tatu sesas micambana Kafi gardidansu Canna maxaldansuqa Dosha Xuqqa gexukuba goliqa taguxaba Gaddisa Wosen Kasa kayu qatsn 28, 2016 bergi gwataba 1 sata micambaqa Kero Addel gexukuba yabusa yete ekka dente magat potn baka potsne gexinka is iqa qayte eshknte komtexinka is hushaba akurabana teno ish potsaba tatu sesaba. Yesko Canna maxaldansu polisa mirmerana eniskabe shishta taguxaba yabuso ekka den negem kuba kacuka iqa qayte eshkn komtexinka e ataba biyaka yes yabuskn yinu qacadnte is hushaba akurabana polisa qay potaba tatu sesa. Yesko caxaba yabus inchi potnte gem kuba keyuna is key potaba yabuskis paykin iqash kish komdekn batentona is caxaba yat kudukaba sakuraba katustn yes caxaba yabus shun sakaba kurabana teno polisa potsaba tatu sesaba. Yesko taguxaba yabus Gaddis yes micamba shengudiyahna yidishis potsabasten taqa potn ba katustaba akurabana tatusaba. Kafi gardidansu marknaysu barabara shengudi askisa akus aqaba kiyas haysu bakurabakis bab Gebeyo Gebir taguxaba yabus iqa qayte eshkn komtete ec addabe shishta ekiba goli qayte iskayaba akurabana yabarquskis diyafa qayt potaba mixana atuka yes shubaba yabus bata mirmera samtan beshi is akursaba akurabana tatusaba kisteno. Kafi gardidansu marknaysu aqaba kiyasn Canna maxaldansu polisa qayti potaba wushu tagga mazgabasa atukam shengudiya haysu 540 kalbnba micambana yabna wushu kiyasaysuka ocusnba is akurabana kozu akurstn Kafi gardidansu marknaysu ekalbnba chilotaka matsa sastan beshi is akursaba kurabana kozaba kisteno. Kafi gardidansu yatsu markn i aqaba kiyas diyafa qayte potaba taga mazgabasa atukam mazgabas kiskn hargatna kuris qofatna titnka matsa atsabateno. Yesko marknaysus waydi qatsn 30, 2017 bergiqa ekalbnba shengudiyahn matsako bara yabus kisat tsusu sambateno. Yes micambano yes wushaba yabusno inchi sansntesi tatsambesh akursn bateno gemte e gemba matsana saskabateno. Yesko taguxaba Gaddisa Wosen Kasa 13 bergi iscastan besh matsa sakaba kurabana bab Gebey tatusaba kisteno gexinka Debuba Kaykuba Ethiopia yabarqu killa kyas kyamsu polisa komishina qay potaba tatuteno sesaba. Yesi jatsa itkish potsin kite nakis akmba mangusa niskmba nakisteno. Niskuqa nakiska dante itkis akm beshi, yasu woguna atsnkite. Nayedu programaka dante itkis akm beshi, ato sumba nakisteno. Pait naakis qoyash akuris.